Ola buha, praga balwal deka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Padalpa batarang ya na pulung ni Mauri, mala de kata habai. O Mauri, mapamalangu gi na ngaramu, bamudutu ma ta lara moku ma. Na pulungumu ya kadika namdadi hawaila. Ya gama bamabuhangu parangu ya na pulungumu, tulu gama wengahumu, kama kai ya, kama ati waina, kama pahalaku ya ta muruku ma. Amin. Ola buha, na pulung na parangda tarahna ya, wal na karinungan wasiat, na judul na Wunang. Na paita da ta kitab Keluaran, kawo 32 dala 11, na mawina na linguna. I Muha na kadingi padulangu le Mauri Ala. O Mauri, gam hanaina ka di tanawa lumu, bambani da, dahuhu anamu, tapaba di palauhumu walung ta tana Mihiru. Pamwaingu biha madumu, dangu na biha na limamu. Ola buha, negosiator wena na hilu ya. Na hilu Anakalang, merana namdadi wunang. Na mapatuki nya na hilu walung ta dua pabapangu dama panei. Musa ya jaleya namdadi wunang. Na pulung na parangda ya waiga, na pataka nya ngera ni Musa bandadi wunangu. Pana panei danga ni Mauri. Paina ama ya duna na manyera na bali na. Pana panei danga ni Mauri aptong pa na hukuna na tau Israel. Na hukungu na pakanabu ni Mauri. Mulana na tau Israel ban pahidu ya na ati nya Mauri. Padua dua balu. Bada pahalaku ya na pata dama padena. Dada pakeri ma ta pawuku ni Mauri. Kahuda de bada kanguruku, bada bang. Bada keri ya na puk ati. Ka Mauri ma na madutu dakiha. Walung ta tana Mihiru, lumba wala taka ta tana Kana. Musa ya na kadingi ya Mauri. Ab na bani. Utu diki Mauri na rangu ya na papanewi ni Musa. Mauri na tahana na hukuna duma la na Israel. Ola buha, gane na paita da na pahalaku ni Musa. Mulana banamuha do dadina da tau Israel. Tagaraihi walung no. Musa yawane na wohirtuna na ngara ni Ala. Ola buha, merana na tau Israel na pahalaku ya na majala. Teke Mauri na woja kaloga. Na pataka nya na paai na panamu. Tano yala na kaduta. Mauri na wo yala da kaloga. Mulana nau. Mata kata leba daba ya ka na huru na pata namdam padena. Na huru na pata nampahidu ya na ati ni Mauri. Mala de kata pamili malangu ya Mauri. Mala de kata pahalaku ya na muruku waingu karadak ati. Dangu kata dadi wunangu. Mapangada nya na makalungu dumana na todang. Dumana na kabogu. Dumana na muruku. Takawali, dumana na wohirtuna na ngara ni Mauri. Amin. Mala de kata habai. O Mauri, lima langu i maka, bamdamukira gamaha da doku jalam. Pakalangu kai meka na hukungu, mula la da doku da jalam. Takalali bela rupa ai, bela rupa namu. Mata ka mapahalaku ya na pata na makalungu, na mapamalangu gi na ngaramu, o Mauri. Amin. Ola buha, de nau na pulung na parangda tarahna ya, mala de kata like, subscribe, kata baya dada ta oli tang.